का रे लिपण, हापड़ी ले नी, नवी गाड़ी लई रया आपी हांस का। अरे पूजा करांगा, हापड़ ले, वासी रयो है तू। ए घणो ठंडो पाणी, गाड़ी थू लई रो, कारण ठंडा मु मारेगा। ए, मु तो उन्नो पाणी करने हापड़ू मारे घरे, काले। आज नी हापड़ू, मु तो काले हापड़ी तो हाल। अरे पीरिया, तू गाड़ी लावे तो हणमें मोए बेवाड़जे रे। कटे अशो कोनी, गाड़ी लावे ने मां क्याड़ी देखे ही कोनी तू कांस ती बारे। माय बेवाड़जे रे, का आपरो डोकरो है। कदी कदी माय भी एती में छोड़ दीजे। अरे कशी वात कर दी थाने बा? ए, थी तो मेन आदमी मारे ने। सबती आगे थाए बेवाड़ूंगा, काले पूजा करूंगा नी। अरे आज लेवा जई रया मी, हांस तक आऊंगा ने हेवरा पूजा करांगा। सबती आगे थाए बेवाड़ी ने घुमाड़ी ने लऊंगा हूं पेला। ए पीरिया, मु थारो दोस्त है, आगे तो मु भूमा, हाँ भाई केती बेवाड़ ले तू। रेवा देना बा, हाँ भाई पासे बेवाड़ांगा। ए लिपण, दो सार माथा पे थारे लाकड़ी की बमले दूं हम, हाँ। यो तो मो बेवाड़नो सही रह्यो ने, मारे देखो सही। सा ती ज्यादा केटली गरम है, थारी गाड़ी है कई? गाड़ी वण की रहेगा, उस आगे वणे बेवाड़ेगा। ए छोरा टिटोड़ी हरीका, यहाँ कई वेल में बैठो है? यहाँ वेल में हापड़जे मती, मारे क्यारा ने वेल फूटी जाएगा। थारे घरे पाणी कोनी कई? यहाँ बढ़िया व्यवस्था देखी ने दौड़ी दौड़ी ने हापड़ा बल्ले ई जाओ। ए गट्टू दा, तू मो पया दे तो ही नी हापड़ू मु अशा पाणी में। ठंड वाज री मो तो, मु तो मारे घरे उन्ना पाणी सिवा हापड़ू ही कोनी। ने तू कणे की रो रे टिटोड़ी हरीको? ए, अबार वो पाइप तोड़ा तोड़ी करने ही जाऊँ है ती, ज्यादा बोलियो तो। अरे, यो नी हापड़ा आयो, गट्टू दा, मु हापड़ा बल्ले आयो। अरे, नवी गाड़ी लेवा मंशोर जई रो मु, अरे, आपड़े जीप लई रया, जीप। काले हेवरा आजो, मावो खवड़वा थाए। वाह रे, वाह रे, पीरिया। अरे, गाम को पेलो आदमी रे, तू तो जीप लई रो है। हैं, तू तो हापड़ नी भले, तू तो आको दन हापड़। जीप लई रो तू ने? हैं, मावो कई करे, पार्टी लांगा थार ती तो, पूरो गाम जिमाड़नो पड़ेगा नाना। ओ गट्टू दा, मु सब मारे घर में जो भी ट्रैक्टर ने मशीना रासड़ा वेसी ने जीप लई रयो है। ती जिमाड़ा की वात मत करो, मारो मांडो वई जाए एक बार। फिर मु गाम तो ठीक पर 3 दन ती गाम जिमाड़ूंगा पूरो। अरे पीरिया, कई होश करे रे तू? तू तो जीप लिया, सब हाँ मु करी लूँ आपणा माती, सब शर्ता मान लांगा। मांडा बाद सब शर्ता वई जावा भी तो पूरी। होश मत कर तू, ज्यादा होश मत कर। करी दुआ मांडो हूँ। ए पीरिया, हाँ, फटाफट हापड़ रे, फिर मंशोर निकलनो आपड़े। अरे हांस पड़ी जा फिर, वेती आवा अंधारो पड़ी जा, फिर गाड़ी चलाता भी नी आपड़े दो ही बक्के। गाड़ी चलाता कणे नी आवे नाना, अशी कशी मशीन कोनी, ट्रैक्टर कोनी, ट्राली कोनी, जीप कोनी, जाने मु नी चलाई सकूं। पूछी लेना दर्शका ती भले। अरे वेती आओ नी मंशोर ती, जदी मावो वेती लाजो रे, 8-10 किलो मावो लाजो। जीप आई री गाम में पेली बार, कटे खाली हाथ मत ई जाजो यहाँ। अरे बात रे, खुशी वी री तो 8-10 किलो पया थी दे दो, थी तो आगे बैठवा गाड़ी में, ये तो पूरा गाड़ी का पया दिलो थी, कम से कम मावा का तो दोन दो। इनी गाड़ी लावा ती मारो मांडो वी रो, मु मावो खवाड़ूंगा। जण को वे ने जो लावे वो खवाड़े के। अरे पीरिया, थारी गाड़ी में माय बेवाड़े ने बेवाड़े, देखजे रे भाई, कदी गाड़ी में बैठो कोनी मु। बलगाड़ी में तो घणो बियो मु, ट्राली में ही घणो बियो। अरे जीप में कशो लागतो वेगा बेटा बेटा, मने मालूम कोनी रे। अरे, बेवा में लागी तो ठीक है, गट्टू दा, गाड़ी तो लऊं, गाड़ी लाया बाद मांडो जो वई जा तो पूरा गाम का ही काम आगा गाड़ी। भले कोई बीमार हो ने, कणको मांडो हो ने, कणके के जाणो है मांडा शादी में, आपड़ी गाड़ी फ्री, तेल लखाओ ने रवड़ाओ। अरे, अतरो बड़ो मन है पीरिया थारो, जरूर वेगा। हाँ, हाँ, जरूर वेगा। अरे, भले ना दर्शका पूछी ले, जरूर वेगा थारो मांडो।